Масала, бегӀла гӀягӀниси бусурман дин сегъуна сабил багьни, бусягӀятла адамтани. Бусурман динна хӀяйат багьни. Бусурман дин се сабил итит аргъни. Эр гӀилму, гӀялимарси гӀилму, бархьси гӀилму нушала имам ШафигӀи мазгьабатли. Эр имамул ХӀарамайни, итала мутагӀялим сай, эр имамул Гъазали. Гъазалилизибадли касиб саби РафигӀини. РафигӀинизибадли касиб саби имам Нававини. Нававизибадли касиб саби Тажуддин Субуки, Такьиддин Субуки, Субуки-хъалани. Идазибадли касиб саби МухӀяммадул МяхӀяллини. Идазибадли касиб саби, эр, Жалалуддин Суюти, Ибн ХӀяжарил Гьайтами. Ихад бехӀбихьили, имам ШафигӀичибад бехӀбихьили, ихти халати имамтала, гӀялимтала, нушала гӀилмула имамтала тугъ саби. Их линия бархьабатурли, ихтазибадли, ихтани кавизахъурси гӀилму нушани саблаб кьяйда бяхӀсур хӀебарили багьахъалли, их линияличибти гӀялимтани кавизахъурси гӀилму нушанра цархӀилтази балахъахӀелли, эр ихих итайчиб балкӀхӀебалкӀунси бархьси гӀилмула эр гьуни бетару саби. Ихичибли эр бархьти, чузи бархьдеш лебти мутагӀялимти бетару саби. Иди мутагӀялимтазибадли халати гӀялимти бетару саби. Иди гӀялимтини буруси биралли, ишдилти адамтира сагъуналра нарушение агарти, держли хӀебужути, наркоматуназиб хӀебирути, ир хъулка хӀебирути, держли хӀебужути, адамтас диргала хӀебулхъути, ир хӀукуматла бухӀнаб, улкала бухӀнаб, адамтала бухӀнаб халаси паргъатдеш чули бихӀути, ир халати адамти бетару саби. Масала, гьанна мадрасуни ир дахъ кайили, ир мадраса бучӀул са, бучӀулхӀели, ир гӀилму тамандиайчи бучӀули ахӀен. ИкӀа-икӀана вавхӀели, дайхъал девгӀел даркалтул сар гӀилму. Ла нигьаята лил гӀилми. ГӀилмулис харахъуд агар сав. ГӀилмула ахир агар сав. ГӀилму хӀера, ну шутӀун 6 дусичивад ваахили, 17-вил дусичи бикайчи учӀулуилра. 17-вил дусичивад ваахили, гьанна бикайчи цархӀилти бучӀахъулра нуни. Савлихалра нуни дайхъалра диубли ахӀен дила гӀилму. БусягӀятра гъал-хӀябцӀал дус учӀасра, гьанна гъал-хӀябцӀал дус учӀасли цела секӀал багьес асубирар нуни, ил гьанбиркур наб. 5-6 дус учӀутани гӀилму таманкабирусири, биар кабирул сав. Ну, ихих секӀал балус адамли бала гӀилмула нигьаят агни, харахъуд агни. Амма балули ахӀен гӀилмула мягӀна адамтани. Ил ислам се савил балули ахӀен. Исламла мягӀна талимали бусурман динна балалли, итини далликъ секӀал духӀна дурцусар. Далликъ мункаратуначи, далликъ пасаддешлум бе. Халкьла духӀнарти къалмагъар, адамти кабуршни, хъулки вирни, наркоматунази бирни, далликъ ихтас къарши сав ислам. Ислам гӀялимали балра балули, ара аргъили ислам. Ит аргъибси исламличибли гӀямалра виралли, гӀялимтани бурусиличибли гӀявамтани хӀянчи виралли, ихъ гӀядал башбикӀалли, адамти улкалисра, халкьлисра халаси паргъатдеш леб саби. Масала, кьарамитӀатуни или буили саби. КьарамитӀатуни коммунистуначибра ил вайти, иштиракияла назгӀятла кьам сабри. Идани буциб, Шам буциб идани, Сирия, Египет буциб, Иракь буциб, Макка-Мадина дуциб, хӀяжла хъализибси, хӀяжла замана Маккализи, хӀяжла Каабала хъалчив хӀяжни лугьул буиб. Шиндир хӀили башахъул буиб. ХӀяжарул-асвад абитӀ арбухили, идани Бахрейнлизи, 22 дус итаб калун. Камти гӀякьлу бегӀти, камти дагьурти, исламла хӀякьикьат хӀебалутас гьанбикиб, гьанна ислам таманкабиуб или. ХӀяж таманкабиуб. ГьатӀи хӀяжиз адам хӀяхӀян или гьанбикиб. ГьатӀи бусурман дин къябкабердиб или гьанбикиб итхӀелла адамтас. 250-ибти дусмазиб саби иди гьижрала. Ну, гӀур се бетаура? Иди саб агаркабиуб иди. Идала мерлаб ислам цӀакькабиуб. Гьанна пикрибара, идала хабар балутира агара. 100 адамлис хьарбаалли, кьарамитӀатун чихъал буибти или, чилилра балра хӀябала. БекӀлизибад багьес асубирар, 100-лизибад бекӀлизибад багьес асубирар, кьарамитӀатун идагъуна буиб ца или. Амма идан итти варибси ислам цӀакькабиубли, гьаннара леб, хӀяжра леб гьаннара, исламра леб. Ислам ихъуна саби, ихъич меш саби, исламич дакӀибти балагьуни, Таймур Лангла, Гьулаку ханна балагьуни, исламич дакӀибти, гьатӀира халат сари. Идани Багъдадла шагьарлизирти мижитунаирти, мадрасунаирти кунги лейдикӀули, Дижлат бикӀуси хӀеркӀ чедибухъахъи, Багъдадла шагьар буахъун саб. ГӀур се бетаура? 100 дусла гӀергъи идачирра халат мижитуна дариб, идачирра халат мадрасуна дариб, идачирра дахъал кунгира делкӀун, цаладяхъиб, гьатӀира халат гӀялимтира бетаур, гьатӀира динна цӀакьбиуб. Ну, ихъуна саб ислам, агарварес биркьути ислам кабизурхӀейчибадал бехӀбихьили сецад-дигара биуб. Саб агаркабиуб, ислам гьатӀира цӀакькабикӀули, агарварес бихӀябиуб. Ну, ихъуна саб ислам, дин чилилра ихъ, «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون» или Аллагьли хурабариб саб ихъ, Аллагьли балтахъу саб. Амма къиянти дашар, жура-журала къиянти дашар, иди дакӀаб гӀед аркьян, гӀяра коммунистуни бакӀиб, идан нуша хӀявчӀахъес сецад-дигара къайгъибариб, дигӀянал дугел дучӀул дуира, дугел хӀялтал шилизир, хӀялтал цархӀил шилизи дякьи дучӀул дуира. ЦархӀил шилизир хӀялтал Къиргъизи дякьи дучӀул дуира, нуша хӀявчӀахъес бихӀябиуб. Ну, ислам цӀакькабиуб, гӀилму цӀакькабиуб, гӀялимти бахъкабаиб, дин бирути адамти бахъкабаиб. Иди дин бирути адамти хӀябалтути, гӀялимти хӀябалтути саб агаркабиуб.